کپڑیاں ماڑیاں سوں اور اپر آسماناں سوں اور نیچا زمیناں سوں تو تساں اندازہ ہوئی گیا ہوسی کہ لگی ہوئی ہے اج مٹھی مٹھی پیاری پیاری بارش۔ اے بارش سرگی ویلے نی لگی ہوئی ہے اور سٹل اجاں اے بارش لگی ہے، کھلتی نہیں ہے۔ گلی وچ ہن پانی ٹرنا شروع ہوئی گیا اور اے پانی اگے باڑیاں وچ جائی رہیا۔ آئی گیا میں لگی ہوئی بارشاں کی خادم آباد بازار، تاں بازارے نی صورت حال ویکھی گھنو۔ اتھا تساں بندہ ہی نہیں نظر اچھن گیا، ادھر سارا بازار ویران ہے۔ اگر تساں خادم آباد بازار آئے ہوئے ہو اور تساں کلیم نے پکوڑے اور سموسے نہیں کھادے تاں پھر تساں کچھ بھی نہیں کھادا۔ خادم آباد بازار اچ سبھاں سوں زیادہ اگر پکوڑے کسے نے مشہور ہے نا تاں او کلیم ہے۔ اے کلیم او بندہ ہے جیہڑا پورا سال دکان بند رکھنا، صرف رمضان نے مہینے چ دکان کھولنا ہے۔ اتھوں تساں ملسی نا چکن سموسا، پکوڑا، چپس، کباب اور سادہ سموسا۔ اے دیہاڑے اندر رہنے والے نہیں، اے باہر نکلنے دیہاڑے۔ ماشاءاللہ جی، فائنلی پکوڑے تیار ہونا شروع ہوئی گئے، براؤن ہونا شروع ہوئی گئے۔ کلیم ہور اپنا چمچہ ماری رہے۔ ذرا چمچہ مارو نا تاں تاکہ پکڑے نہیں ہے۔ اج دیو کی دہشت اپنی۔ اے گل ہے۔ اے پورا سال کھولنا ہے۔ او کوئی نہیں، بزی بندے ہیں۔ ڈونٹ بہت کلیم نہ بجھے۔ اے گل ہے۔ کوئی باؤ نہ کلیم بجھے۔ خالی آخو ہے۔ انہاں نا کم ہے نا۔ سو آخو تاں تھے نا۔ آخو پورا سال کھولیا کرو۔ آخاں کس طرح انہاں دی دکان بند رہنی، کم سو کم ہونا انہاں دا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ گھن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ کپڑیاں ماڑیاں سوں اور اپر آسماناں سوں اور نیچا زمیناں سوں تو تساں اندازہ ہوئی گیا ہوسی کہ لگی ہوئی ہے اج مٹھی مٹھی پیاری پیاری بارش۔ اے بارش سرگی ویلے نی لگی ہوئی ہے اور سٹل اجاں اے بارش لگی ہے، کھلتی نہیں ہے۔ اس بارش نی وجہ سوں موسم کافی زیادہ خوشگوار ہوئی گیا۔ گرمی کافی زیادہ ہوئی گئی سی، جسلے اے بارش لگی نا، جیہڑی سردی چلی گئی سی نا، او واپس آئی گئی ہے۔ گلی وچ ہن پانی ٹرنا شروع ہوئی گیا اور اے پانی اگے باڑیاں وچ جائی رہیا اور کنکاں کی اے تر کری رہیا۔ اے کنکاں واسطے بالکل صحیح ہے، کنکاں نا دانا موٹا ہوسی، پتلا نہیں ہون گیا۔ اگر اے بارش زیادہ ہوئی ہے تو اے پانی کھلسی ہے باڑیاں وچ۔ جسلے اے پانی باڑیاں وچ کھلنا شروع ہوسی نا، تو اس ویلے کنکاں لیٹنا شروع ہوئی جاسن، کنکاں لمیاں پینا شروع ہوئی جاسن۔ اس باڑی تو کنک کٹن گئی سی، پر جیہڑیاں اگے باڑیاں آئیاں نا، اتھا کنک کھلتی آ۔ اور کنک بالکل آلموسٹ ہی اس ویلے پکی ہوئی ہے، اور اسی ہفتہ 10 دیہاڑا چاہینا آ، اس تو بعد اسی پئی جاسی آ دراٹی۔ انہاں رنگ بالکل اس ویلے چینج ہوئی چکی ہے، توڑو توڑ تساں تکی رہے ہوسو، ساریاں کنکاں پکیاں ہوئیاں۔ اے ساڑا گاؤں ہے جس نے وچ سبھاں سوں پہلو کنکاں رڑھنیاں اور سبھاں سوں پہلو کٹن ہونیاں۔ جسلے ساڑے علاقے چ کنک فری ہوئی جانی نا، ایزی ہوئی جانی آ، پھر دویاں علاقیاں چ جائی تے اے کنکاں کٹن ہونیاں۔ جنڈی نا اساں کافی زیادہ پھل چیک کری رہے لگا ہویا۔ اے کنکاں نال ہی جائی تے پکسی ہے۔ جا پکا سی او تے بارشاں نی وجہ سوں، جھکھڑاں نی وجہ سوں تے نیچے ڈھئی گیا۔ بکریاں وی بدھیاں ہویاں، نی تے بکریاں انہاں کی کھان۔ اور جسلے بکریاں کھلسن تے او وی جنڈی نے ہیٹھ ہی کھلسن اور کدھر نی جان گیاں۔ اجے گرائیں نے کوئی نکے مالی تے پھرے کونی ہے، نی تے اے بیر چنتے ہون۔ اور باقی اساں اپنے مال ڈنگر چیک کری رہے ہیں کہ مال ڈنگر اندر ہے یا باہر ہے۔ اگر باہر ہے تو انہاں کی اندر کیتا جائے، کیاں کہ او سردی چ ہوئی جاسن ٹھنڈے۔ جسلے ٹھنڈے ہوسن تے پھر ہوسن بیمار وی۔ اندر اساں آئے ہاں، گاں تے بیہڑی باہر ہیاں، اے کری رہیاں بارشاں کی انجوائے۔ اے بڑا مال ڈنگر ہے، اے بارشاں کی کچھ نہ کچھ ہن برداشت کری سکنیاں، کیاں کہ اس طرح سردی کونی ہے۔ اے وی پوری سجی چکی ہے، تساں کی اندازہ ہوئی گیا ہوسی ہے کہ بارش کہڑے ٹائمے نی لگی ہوئی ہے۔ سردی تو زیادہ نہیں؟ بارش تھوڑی لگنی پئی ہے، زیادہ لگنی پئی ہے؟ برداشت کری گھنسو؟ پکے شیور ہو؟ اے تاں اساں برداشت کری گھنساں۔ گاں وی کھلتی ہوئی ہے بارشاں وچ، اے وی آخنی ہے میں کڑا بہاں ہویا، پر بہاں کتھے؟ جا اسی سکی لبھسی ہے تے کڑا بہسی ہے نا۔ تے باقی بکریاں اساں اندر بدھیاں ہویاں۔ انہاں کی اساں اندر ہی رکھیا ہوا ہے۔ اے بکریاں ہیاں اتھا، اے بدھیاں ہویاں۔ انہاں کی اساں باہر نہ کڈھنے، کیاں کہ بکریاں بہت ہی نازک ہونیاں۔ انہاں کی باہر کڈھیا نا تو ہو جاسن ماندیاں۔ اس ایریے ساڑی سریاں ہونی سی، تو سریاں اساں کٹی نا تے رکھی ہوئی ہے گھر۔ او ایک دو دیہاڑی پکسی ہے تو پھر اسی اساں چٹساں آ تاں ہور اس نے اندروں اساں بین کرساں آ۔ پھر اساں چلے جاساں مشیناں پر، اس نے بناساں آ تیل۔ جھکھڑاں اور آندھیاں نی وجہ سوں کیلیاں نے بوٹے، پپیتیاں نے بوٹے وی ساڑے بھجی گئے۔ کیاں کہ اس نی لکڑی ہونی کونی، اگر لکڑی ہونی سی نا تو اس ویلے جیاں اساں اس نی اگ بالی رہے ہوں۔ اے اگی جوگا کونی ہے، اے سیدر اساں چائی تے کڑا سٹنا پیسی ہے۔ باقی سریاں جیہڑی اساں کپی سی ہے تو او اساں او تک رکھی ہے۔ ہن اس نے اپر پئی گئی ہے بارش، اسی ہن دو ترے دیہاڑے چاہیے اس نے سکنے کی۔ جسلے اے صحیح سکی جاسی نا تو پھر اساں اسی کی بن لاساں آ۔ اور اس تو بعد اسی اساں چٹنا شروع کرساں اور اس نے اندروں کرساں اساں بین۔ بڑے عرصے سوں بعد ساڑی سریاں تیار ہوئی ہے۔ بارش کافی دیری نی لگی ہوئی ہے، تے آستہ آستہ پرنالے وچ ہوئی تے اے پانی اگے جائی رہیا باڑیاں وچ۔ جسلے صحیح بارش لگی نا تاں اے پانی اگے رڑھی تے جاسی ہے ڈیماں وچ تے دریاواں وچ۔ تے جسلے بارش لگنی ہے تاں سبھاں سوں بڑا مسئلہ پینا ہے بالناں نا، تے بالن وی ساڑا سجی چکی ہے۔ ماڑے خیال اچ اساں لکڑیاں پھانٹاں پہلو گھنی گئے ساں، انہاں کی اساں اندر رکھی ہوئی ہے۔ نہیں تاں اساں اے پھانٹاں چائی تاں اندر رکھنیاں سن اگ بالنے واسطے، کیونکہ اگ بلسی ہے، چولہا پکسی ہے تے روٹی پکسی ہے تے او پیٹے ہی جاسی ہے۔ اگر اے سجی جانا تاں پھر انہاں نی اگ نہیں بلنی ہے، پھر اساں کی اے سکانیاں پینیاں تاں پھر جائی تاں اگ بلنی ہے۔ بارشاں نال پھر اساں کی کافی زیادہ چیزاں وی تکنیاں پینیاں، کہڑیاں اساں چیزاں سنبھالنیاں تے کنہاں کی اساں کھلا چھوڑنا ہے۔ ٹائم ہوئی گیا ظہر نی نماز نا، تاں اساں باہر نکلتے ہیں تاں بارش ہے سٹل اسے طرح لگی ہے، پانیاں وچ تساں کی کڑیاں پیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، تاں اساں وی جلدی جلدی نکلی رہے ہیں، کیونکہ لیٹ ہوئی گئے نا تاں جماعت نا ٹائم گزری جاسی ہے۔ سیاکھ روڈا اساں کافی زیادہ ٹریفک چیک کری رہے ہیں۔ اے عوام گئی سی ہے ڈڈیال شاپنگ کرنے واسطے۔ اساں گلی دے راستے نہ جائی رہے، باڑی دے راستے جائی رہے ہیں، کیونکہ اگر اساں گلی دے راستے جاساں نا، او ساڑے واسطے سفر لما ہوئی جاسی ہے۔ ادھروں ہے کہ اے شارٹ راستہ ہے، اساں اور دستی پہنچی جاساں، پر نیچا بھی پانی پیا ہوا، پیر ساڑے سجی رہے۔ اساں وی تکی سنی تا پیر رکھی رہے ہیں تاکہ پیر ساڑے سجن نہ۔ اے اساں دستی اتھا پہنچی آئے ہیں روڈے پر۔ اگر گلی دے راستے میں جانا ساں تاں اجاں اس ویلے میں روڈا پر پہنچا ہوا مسے۔ پھر اساں کی ڈبل ٹور اتھوں کرنا پیا تاں پھر اساں اتھا پہنچا ہوا۔ تاں پار تساں کی گراں نظر آئی رہیا ہوسی ڈھوک خانگاہ آلیاں نا۔ پیارے پیارے اتھا بنگلے، پیاریاں پیاریاں کوٹھیاں ہیاں۔ اے پار لگا ہے جمپ، اتھا اچھی تاں عوام نیاں لگی جانیاں بریکاں۔ اور اتھا اے جمپ ضروری سی ہے کیونکہ اکثر اتھا حادثے ہونے رہنے۔ ہن ہے کہ عوام اتھوں آرام سکون نال جانی ہے، بریکاں مارنی جانی ہے، جس طرح اے بھاپے ہوراں بریک ماری ہے۔ اس جمپ نی وجہ سوں کافی زیادہ حادثے اتھا کنٹرول ہوئی رہے اور اوور سپیڈ بھی کنٹرول ہوئی رہی ہے۔ اس جگہ سوں تساں کی ڈھوک خانگاہ آلیاں گراں صحیح نظر ایسی ہے۔ ایک سوں ایک پیارا بنگلہ تساں اتھا ملسی ہے۔ کیا حال ہے؟ عوام میں تساں جیسا کہ اگا باہیا نا کہ عوام جائی رہی ہے ڈڈیال نی طرف اور ڈڈیال سوں واپس آئی رہی ہے اپنے گھراں نی طرف شاپنگ کری تے۔ اج آخنے کہ ڈڈیال سٹی وچ بہت ہی زیادہ رش ہے۔ لو جی، فائنلی اساں مسجد غوثیہ پہنچی آئے ہیں۔ جلنے ہاں مسجد، نماز ادا کرنے ہیں اور تساں کی ملنے ہیں بریک سوں بعد۔ ہن پتہ نہیں عصر نے ٹائم ملنا ہوسی ہے یا مغرب نے ٹائم ملنا ہوسی ہے۔ اور اگے بارشاں پر ہے یا ساڑے ٹور پر ہے۔ تاں پار ہی ادھر تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے بٹلی گراں۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو جی۔ اور تساں کی اتھوں نہ صرف بٹلی نظر ایسی ہے، بلکہ تساں کی خیری راجگان آلیاں نے بھی بنگلے نظر ایسن۔ اس سائیڈ اے سارا خیری راجگان ہے۔ آئی گیا میں، لگی ہوئی بادشاہی خادم آباد بازار۔ تاں بازارے نی صورت حال ویکھی کِنو۔ اتھا تاں بندہ ہی نہیں نظر اچھن گیا۔ ادھر سارا بازار ویران ہے۔ اے اس جا اساں تھوڑا جہا کوئی رش نظر آئی رہیا کلیم نی دکاناں پر۔ کلیم بڑا بزی ہے۔ کلیم نے آرڈر دیہاڑی 2 بجے لگنا شروع ہوئی جانے۔ عوام آئی رہی ہے، پکوڑے سموسے کھڑی رہی ہے، تاں باقی اساں چلانا سی پارو سوٹ عیدی نا۔ اتھا ہن جانے اساں ٹائم لگسی ہے۔ بارشاں نے موسم وچ تاں بازارے ہی بندہ نہیں ہے، صرف کلیم نی دکاناں پر رش ہے۔ کلیم سموسے پکوڑے بنائی رہیا۔ عوام کی تاں بارشاں نے موسم وچ بھی آرام پانی، بارشاں نے موسم وچ بھی عوام پہنچی آئی ہے اتھے۔ السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ کدھر آئے ہوئے؟ دکان پر آئے جی۔ کیاں؟ فون ٹھیک کرانا سر۔ اے دکان بند ہے، چھٹی پر ہے۔ او، اچھا۔ رابطہ کیتا نے؟ جی۔ رابطہ کیتا نے؟ پھر ٹھیک ہے۔ دونوں نال آندے نے۔ اور سناؤ سر، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے جی، سیٹنگ کری کنوں نا، میں کری ہونا نا۔ جی، ہوئی گئی سیٹنگ۔ سویلا آیا سو۔ سویلا آئے سو ہے؟ ہاں۔ نہ، سونی اپنی سیٹنگ ہے، فونانی نہیں۔ نہ، ہماری ہے۔ سونی ہوئی بھی ہے؟ میں چلو، چنگا ہوئی گیا۔ باہر جا کے بتائی گیا، سویلا آیا سو۔ میرا گڈ ہوئی گیا، سو سویلا کٹائی گئے، تاں اساں شامی بھی نہیں کٹنا ہونے۔ میرا وہ اگر رش سیزن نائی لبنے نہیں تو چلو۔ نائی دکاناں پر ہونے، کی نہیں لبنے۔ رش ہی ہونا نا۔ اور سناؤ سر، ٹھیک ہے جی؟ تے میں اس کی نہیں جلنے ہوئے ہیں۔ کلیم بڑا بزی ہے، کلیم ہے، سموسے پکوڑے لبنے نہیں ہے۔ اور سناؤ سر، ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر، سر سب ٹھیک ہے۔ بارش کیسی ہو رہی ہے؟ بس سوہنی جی، اللہ کا شکر ہے۔ تک وہ آخری روزے ٹھنڈی ہوئی گئی سارے۔ اگے دو روزے بھی اسے طرح ہی ہے۔ 20 تک دسی جانے۔ انشاءاللہ، ٹھنڈی ہوئی جاسی۔ آئے، آئے۔ ٹھیک ہے، اوکے، جزاک اللہ، شکریہ۔ ہاں جی، کہنے نائی کدھر ہوسن؟ ایہہ بزی ہوسن نا۔ کمائی؟ ٹائم کو۔ ٹائم نہ لایا تساں، ٹائم دینا پیسی، تساں کی ٹائم نال گھر نوں باہر نکلنا پیسی۔ دیتا نا۔ آئے انہاں نے ٹائم دیتا نا۔ کتنے گھنٹے ویٹ کیتا نے؟ بارش کیتا، یہ گھنٹہ لگا۔ گھنٹہ لگا؟ ہاں۔ کہڑے لے آئے سو صبح؟ صبح آیا 8 بجے۔ 8 بجے دکان سہی کھولی دیتی ہوسی، ہے نا؟ نہ، یار، سہی کوئی گیا سا۔ وہ دکان کھولی تے سہی دیتی ہوسی۔ اس وقت کھلی سی؟ کھلی۔ اج صبح 6 بجے آئی گئے پھر؟ ہاں، وہ 6 بجے آئے سن۔ ہاں، انہاں پتا سی اج ڈان ایسی ہے، ہاں۔ دکان نہ کھلی ہوئی تو پھر خیر نہیں ہونی ہے۔ باقی ماشاءاللہ ورائٹیاں لگیاں ہوئیاں کلیم۔ اج تو سپیشل دیہاڑا ہے نا پکوڑیاں اور سموسیاں نا۔ اے چکن سموسہ، پکوڑے، چپس، کباب اور سادے سموسے۔ ایوری تھنگ صحیح ملسی ہے، اکے دکاناں پر۔ اے دیہاڑے اندر رہنے والے نہیں، اے باہر نکلنے دے دیہاڑے۔ ہاں، ٹھیک بنے مست جی۔ کیا وجہ سے چھپنے جلنے، سردی لگی ہوئی کیا؟ او نہیں، اصل سموسے ہوندے نے، اندر جڑے بیٹھے ہوئے نا۔ اچھا، اندر سامان تیار ہوئی رہیا ہے؟ تیار ہوئی رہیا ہے۔ کیا وجہ سے اچھو سموسے پکوڑے بکی جانے ہیں؟ یہ ٹھیک نہیں، بکی جانے ہیں۔ ٹائم نال بکی جانے ہیں، تھوڑے لیٹ بکنا، وہ نہیں ٹھیک ہے؟ تاکہ جیڑھی عوام لیٹ اچھنی ہے، انہاں کو بھی لبھنا ہے۔ نہیں، یہ شام بھی چلنے رہنے نا۔ میں کل آیا تو لبھے ہی کونی مکی۔ کل اصل، کل بھی موسم ٹھیک سا، ٹھنڈا سا۔ اج میرا ایکسٹرا بناؤ، اج تو موسم بہت ٹھنڈا ہوئی گیا، بارش بھی ہوئی ہے، تو عوام ایسی ہے۔ جی، جی۔ اے کوئی بندہ سے اوپرا لگی رہیا، اے کہہ جاسوں آیا؟ استاد جی، کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے؟ کہہ جاسوں؟ کہہ جاسوں؟ کدوں تکیا نہیں سو جی؟ اتھے ہی ہونا، میں گھر بعد ادھر آ۔ اچھا، گھر بعد آنے جی۔ ادھر ماشاءاللہ کلیم ہور بنائی رہے جی پکوڑے۔ اے ہن بائی رہے کڑاہی وچ، تاں انہاں مال پکوڑے مکائی اڑے، نیرا لایا انہیں کم۔ ایک تاں ٹب انہاں مکائی اڑیا، باقی دوسرا تیار کری رہے۔ تاں اج اساں آئی گئے ہیں ٹیمے، تے ٹیمے نال اساں کی اج ماشاءاللہ لبھی جاسی ہے۔ ماشاءاللہ، ورائٹیاں اتھا انہاں بہت ہی پیاریاں لائیاں، نال بائی دا دینے عوام کی مسالہ بھی۔ چٹنی شٹنی کون بنانے ہو جی؟ کہنے ہو ٹیم کون چٹنی جو آ؟ اے کلیم او بندہ ہے جو صرف رمضان نے مہینے ہی کھولنا ہے۔ اج دیو کی دہشت اپنی۔ یہ گل ہے۔ اے پورا سال کھولنا ہے۔ او کوئی نہیں، بزی بندے ہیں۔ گھر ڈونٹ بہت کلیم نہ بجھے۔ یہ گل ہے۔ کوئی باؤ نہ کلیم بجھے۔ حالی آخو ہے۔ انہاں نا کام ہے نا۔ سو آخو تو تھے نا۔ آخو پورا سال کھولیا کرو۔ آخو کس طرح انہاں دی دکان بند رہنی، کم، سو کم ہونا انہاں نا۔ اساں ہی کم کونی ہونا، اساں وی روز تک رہنے، دکان کھولسی ہے کلیم، دکان کھولسی ہے، پر کلیم دکان کون کھولنا ہے؟ کلیم نے دکان کھولنی ہے رمضان وچ ہی۔ اصل وچ کمائی اتنی کنا نا، او لائی تاں پھر اچھنا ہے۔ ادھر ماشاءاللہ جی، فائنلی پکوڑے تیار ہونا شروع ہوئی گئے، براؤن ہونا شروع ہوئی گئے۔ کلیم ہن اپنا چمچہ ماری رہے۔ ذرا چمچہ مارو نا، تب تک یہ پکنے نہیں ہے۔ یہ پکنے اس ویلے جب تک انہیں چمچہ مارنے رہو ہے۔ یہ کہ اپروں نیچوں سائیڈوں، ایوری تھنگ سوں یہ تیار ہوئی جانے ہیں تے کچے نہیں رہنے۔ ظاہر ہے اگر نیچے چمچہ مارسو ہے تاں پھر نیچے ہی پکسن ہے، اپروں نہیں پکن گے۔ انہیں پلٹا وغیرہ دینا پینا ہے، پھر جیڑا اے پکوڑے تیار ہونے ہیں۔ ماشاءاللہ، انہاں نی رنگت ہن چینج ہوئی رہی ہے، صحیح صحیح براؤن ہو جاسن نا، تاں اس تو بعد اے پکوڑے تیار ہو جاسن۔ نال ہی ہن کلیم چپس کٹن گیا، چپساں نیاں ورائٹیاں وی اتھا عوام کی ملنیاں ہیاں۔ اتھوں تساں ملسن چکن سموسا، پکوڑا، چپس، کباب اور سادہ سموسا۔ لو جی، فائنل پکوڑے تیار ہوئی گئے۔ انہاں کی ہن کڈھی دا پا رکھیے تاکہ انہاں تیل نچوڑن جائے۔ تو باقی بھی انہاں پکوڑے کڈی آں تو اساں سیٹ اپ کرساں، تو پھر اس تو بعد انہاں نے اندر پائی جاسن چپس۔ ہن باری آئی گئی ہے چپساں نی۔ چپس تیار ہوئی گئے، چپساں کی بائی رہے کڑاہی وچ تلنے واسطے۔ اگر تساں خادم آباد بازار آئے ہوئے ہو اور تساں کلیم نے پکوڑے اور سموسے نہیں کھادے تاں پھر تساں کچھ بھی نہیں کھادا۔ خادم آباد بازار وچ سب سوں زیادہ اگر پکوڑے کسے نے مشہور ہے نا تاں او کلیم ہے۔ اے کلیم او بندہ ہے جیڑی پورا سال دکان بند رکھنا، صرف رمضان نے مہینے چ دکان کھولنا ہے۔ بنے بازار سوں اساں اپنے بازار آئی گئے ہیں، پر بازار وچ رش نہ ہونے نے برابر ہے اس ٹائم، کیونکہ عوام ساری جیڑی اچھنی نا، او افطاری نے ٹائم اچھنی ہے اتھا شاپنگ کرنے واسطے، پکوڑے سموسے کھانے واسطے۔ تاں اساں آئے ہاں دیہاڑی دیہاڑی۔ تے اس ویلے اساں موجود ہاں ولی خان سپر سٹور پر۔ اتھا آفر لگی گیا چھوٹی عید پر بڑی آفر۔ اگر تساں انہاں آفراں سے فائدہ اٹھانا ہے تاں تساں آئی جاؤ ولی خان نے سٹور پر۔ آفر کیا لگی ہے جی؟ کوک سپرائٹ 220 آنی جیڑی بوتل لبنی سی، او 180 آنی ملسی ہے۔ 1.5 لیٹر نی جیڑی بوتل تساں کی 200 نی ملنی سی، او 160 آنی۔ گورمے 1.5 لیٹر جیڑی ملنی سی 180 آنی، او 130 آنی ملسی ہے۔ نیسلے جوس 1 لیٹر نا یا 400 ملنا سی، او 360 نا۔ عام جوس 1 لیٹر نا 200 جا ملنا سی، او 140 آنی ملسی ہے۔ ہن جیڑیاں آفراں لگیاں ہیاں، او عید آفراں لگیاں ہیاں، اس تو پہلے جیڑیاں آفراں چلی رہیاں سن، او سن رمضان آفراں۔